Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Ha'u-nia maluk doben timoroan sira. Imi sira ne'ebé iha mundu tomak. Imi sira ne'ebé namlekar iha rai laran tomak. Imi sira ne'ebé mak timoroan sira iha rai Timor Lorosa'e. Uluk nanain hakarak ho ha'u-nia fuan tomak hato'o ba imi feliz e boas festas Santa Páscoa, tinan 2022 nian. Selebrasaun ne'ebé mak la fasil ba ita, tanba ita kontinua nafatin moris iha tipu de tensaun polítika, tensaun moris hanesan ema Timor nian, ita sente nafatin hela. Ita tama tebes ba selebrasaun Paskál, ita hahú Vijília Paskál, iha Sábadu Aleluia, iha dia 16 de abril, no Domingu Resureisaun, dia 17 de abril 2022. Iha Sábadu, misa Vijília Paskál nian, Evanjellu foti husi São Lucas, ne'ebé mak haktuir fila fali kona-ba rate mamuk, rate ne'ebé maka ema loke to'o odamatan. I anju dehan ba sira, hasoru malu ho ema, hasoru malu ho feto sira, hasoru malu ho dixípulu sira, ne'ebé mak hakarak atu iha afirmasaun ida, Jesus nia isin ne'e ba iha ne'ebé. Anju hato'o ba sira katak nia la iha ne'e ona, nia moris hi'as ona. Ne'e hanesan notísias ne'ebé maka halo ema hakfodak tebes, provoka ema atu haklean ema nia fiar, i provoka ema mós atu dúvida, lori ema tama ba sentimentu ne'ebé mak misturadu, ita bele dehan hanesan ne'e. Imajina, ema ida mate tiha liu loron tolu, nia moris hi'as fila fali. Iha tempu ida-ne'ebá, iha momentu ne'ebá, sira atrapalladu uitoan. Maibé mós iha sira-nia an, sira komesa konekta buat ne'ebé maka anju hato'o ba sira, hanesan tiha ona, nia dehan tiha ona antes molok nia mate. Sira kompara, katak iha koneksaun, katak buat be anju dehan ne'e loos, tanba nia rasik dehan antes tiha ona molok nia mate. Entaun hanesan buat be anju dehan katak nia moris hi'as, nia la iha ne'e ona, nia ba uluk ona, nia sai husi rai-kuak, ne'e imi la'o tuir buka nia ba, mas nia la iha ne'e. Moris hi'as ida be nia haklaken tiha ona durante tinan tolu nia hamutuk ho sira ne'e, sira hanesan halo koneksaun fila fali. Entaun hanesan, iha fila fali afirmasaun ida, ou reafirmasaun ida, kona-ba realidade resureisaun Jesus nian. Iha fali Domingu Resureisaun, ita haree Evanjellu mai husi São João. Ko'alia kona-ba saida, ko'alia kona-ba dixípulu na'in-rua Jesus nian, ne'ebé mak la'o dalan Emaús nian. Sira na'in-rua ko'alia hela kona-ba Jesus. Sira na'in-rua atrapalladu, sira na'in-rua xatiadu, ho sentimentus oioin, frustradu, xatiadu, admiradu, fiar i la fiar, tanba saida mak hanesan ne'e, tanba saida mak ema oho nia, tanba saida mak realidade ne'e mosu hanesan ne'e. Sira hanesan pániku uitoan, iha duni situasaun ida hanesan ne'e, la iha serteza ne'e, mas Jesus tama da'et ho sira. Jesus rona sira ko'alia, sira dehan saida. Maibé ikus mai, Jesus klarifika ba sira, katak buat be imi rona ne'e, hanesan ne'e, loos duni, tanba sei iha duni realidade ne'e, i nia sei moris hi'as duni, tanba nia Maromak nia Oan. Nia la'ós de'it ema hanesan ita, mate isin nian hotu ona, nia Maromak nia Oan. Tanba fiar iha Maromak, buat sira be dehan katak imposivel ne'e, buat sira be imposibilidade ne'e, bele sai posivel, bele iha posibilidade. Fiar iha Kristu, mak ida-ne'e. Resureisaun lori fila fali mai ita, atu rekoñese katak iha Maromak ninia intervensaun, iha Maromak ninia glória, iha Maromak ninia podér divina, sempre iha posibilidade. Ne'e, resureisaun sai hanesan imposibilidade ne'ebé mak posivel. Katak buat ne'ebé mak ita labele komprende ho lójika ne'e, ita bele komprende. Katak sin, iha kbiit ida aas liu kbiit ema nian. Iha forsa ida kle'an no metin liu forsa no ema nian. Katak lori mai ita fila fali katak sin, afinál, ita-nia uma loloos ne'e la'ós mak mundu ne'e. Ita-nia moris loloos ne'e la'ós mak atu hadau malu podér, la'ós atu mai trata malu, la'ós mak atu insulta malu. Maibé ita-nia moris loloos ne'e atu mai tulun malu, atu soi malu, atu orienta malu, atu lori malu fila fali ba moris ida loloos, moris lalehan nian. Moris ida ne'ebé mak fó mai ita proveitus espirituál sira ne'ebé mak ita la iha tan kapasidade atu sukat no atu tetu. Ida-ne'e mak selebrasaun Páskua nian, katak ita reorienta ba ita-nia moris, reorienta ba ita-nia moris ida be lalehan nian, moris ida selestiál nian. Sin, buat mundu nian, sasán mundu nian, iha nafatin ninia funsaun. Maibé ita la habelit an ba buat mundu nian. Resureisaun fó hanoin fila fali mai ita katak husik ita-nia rate antigu nian, husik ita-nia moris antigu nian, husik ita-nia nakukun antigu nian, husik ita-nia habelit an ba podér, ba osan, ba pozisaun, ba fama, ba hakilar malu, ba tolok malu, ba halo estratéjia polítika fo'er sira hodi hatún malu. Resureisaun halo ita sai ema livre atu manifesta domin ba sé de'it, atu manifesta domin liuliu ba ema sira ne'ebé mak terus-na'in, ema sira ne'ebé mak mukit, ema sira ne'ebé mak kiak, kiak iha dimensaun sira. Resureisaun tenke forma ita espíritu ida ne'ebé mak hanesan ema sira ne'ebé haree katak rate mamuk ona. Sira sai husi sira-nia an, sira sai husi situasaun ida ne'ebé mak halo sira todan ne'e, sira kmaan buka atu haklaken lalais katak Nai Maromak nia Oan ida mate tiha ne'e moris hi'as duni. Katak nia moris hi'as atu forma ita moris hi'as ne'e rasik. I hanesan mós dixípulu na'in-rua, apóstolu Jesus na'in-rua, la'o iha dalan ba Emaús. Wainhira sira hasoru malu Jesus pesoalmente, Jesus foti sa'e paun, fó hanoin fila fali ba sira, katak sira-nia Na'i mak ne'e, sira-nia Na'i hamutuk ho sira, sira-nia Na'i ne'e moris hi'as duni. Sira-nia Na'i ne'e hatudu ba sira katak moris ida be sira buka iha sentidu ne'e mak ne'e, fila ba nia, hamutuk ho nia, i atu sente katak moris ida be sira buka, sira hala'o, sira orienta sira-nia an ba ne'e, tenke hamutuk duni ho Jesus ne'e, atu nune'e salvasaun lalehan nian bele tun to'o ba ema hotu-hotu. Liuliu sira ne'ebé mak sei buka hela salvasaun ne'e. Liuliu sira ne'ebé mak seidauk fiar salvasaun ida be Jesus rasik lori mai ita ema ne'e. Istória dehan ba ita katak Jesus nia mate eventu istóriku, eventu ida ne'ebé ita hotu-hotu bele haree katak sin akontese duni. Iha nafatin dimensaun fiar nian. Maibé resureisaun la'ós eventu istóriku de'it. Ne'e lori mai ita hatama an ba reflesaun da fé. Resureisaun tuir ita, istorikamente, ita sira fiar iha nia, istorikamente nia moris. Ema balu mós bele dehan nune'e. Ema sira la fiar Jesus mós bele rekoñese katak Jesus moris hi'as duni iha loron tolu. Maibé resureisaun la para de'it iha eventu istóriku. Resureisaun lori ita atu hatama an ba eventu salvífiku, ne'e eventu fiar nian. Katak se ó fiar duni, entaun ó hatene katak ne'e realidade ida ba ó, realidade istórika ida, realidade fiar nian ida, realidade transformasaun nian ida. Katak iha duni fiar ida ne'ebé mak lori salvasaun iha pesoa Jesus nian, ida liuliu iha nia resureisaun. Entaun ita husu grasa atu ita selebra loron resureisaun Na'i Maksoin nia moris hi'as, tantu iha Sábadu Aleluia, misa Vijília Paskál nian, tantu iha Domingu Resureisaun, lori tebes ita sai ida de'it ho ita-nia Na'i ida ne'ebé mak promete mai ita katak nia mak dalan, nia mak lia-loos, nia mak oin-matan ka malirin, no nia mak moris nia hun. Dezeju ba imi selebrasaun Páskua nian ida 2022 nian, ne'ebé mak lori transformasaun foun ba ita ida-idak, no ba ita nobun-nobun hanesan timoroan. Dezeju ba imi ksolok Páskua nian. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.